Koto jitayin. Matthew hadakan hajirkan. Pun bo abeg, yun bo Jisu Kristo, saka bo der ye jaleg, abi anya si mele ngam koya do. Hok gabam nyilokam, nya ko nyi chini muram, kach tene ngam, meg abi anya hoge, lobium loge do. Hok gab sorg mochongo, meg abi anya hoge, meg yunam hoge, meg sakanam hoge, ngulam lorel ap jinam, meg tugu agum, tugu pui, dere pota bolo, pun po, abge gomel bolo, gopel apnam bolo, echir go, ngo, mede sak hinter nyelin, mel donya bo tulu gab ngo, betum tisme do. Siap nyilokam, Jisu meni pe geda so nyebial hedeko, turle hedeko, mebu tulungam, birel apa, lorel apa. Matthew 7:7 ba bepel apa, koto jitayin. Ho gab sorg mochongo nulam halbet ne, mede sa kelip nula Jisu Kristo nan koto, me anyangam jitai, abiam jitai, sersongam jitai, hempam jitai. Hoga me mede sakam, me chimeyangam, bechpeyangam, alman bo hete kam meyanan atoram, meg der ye jila legabe, saka bo der ye jila legabe, ngulam jitai. Hogab sorg mocho nule, melenge, gada ge chuchunya doge, mede sakam, inter nyelenam apatel. Jisu Kristo yun bo emin gabe nula kotka. Hogam kotain sorg mot so heb nyilokam, soleg al so heb nyilokam, so se chade so heb nyilokam, so sa nam se se nyin ma madap kose heb nyilokam. Yun bo Jisu nga ngam hempam henyiram serso ngam jitbeka. Anya abinanam jitbeka. Hoga mede sa akam meyanan atoram jitbeka haga kol dotka. Hoga mede sa akam mapka. Nongo nguleg mede sa ka den si hoga ba milka gada ga cheche nyedo ga mede ga do. Gada ga cheche nyedo si sol dotel aram doram. Nguleg so gai dena ya si ked hoga menampa kedeb hokur tai. Si sol dotel aram doram. So opu hab kalam. Opu nge sol anya le pulin do aram nyi tai. Hogab hog aram nyi di bo so gai dina agab. Kede dichi hokur den bogab nongo ngula mede yo juka. Hoga bechi be abel doyo juka, mechaya mel doyo juka, yolo si chindul doyo juka. Hebma Jisu Kristo nan hempam, henyiram, anyangam, sersongam, abiam kot juka. Ho hempenyir gadel nongo ngul melenge, sel dola juka. Heke soge. Sorga Jisu Kristo ga nam ngam ngulam koto jitayin hanam. Koto jitayin halbe nam ba hoglu che dedam ngulam me jitai. Mede sa akma hempa nyi remam kol do ba nyilokam. Des tes ge, ej oyo kos bus ge. Hoga nam rengo ge hoglu che dedam mede mapka. Hoga nongo ngule nyi gam kagla ngule hak doya kuma hab mede del do mapka. Hoga ngulam kam, nam kam, ngam kam, ngulam kam. Jege yan bonge, hopin yan bonge, hem yan bonge, depa yama bonge, tepa yama bonge, ei don kun laga dasi. Hogab, hoglu che dia dem ate, no laga, barg dot nyilokam, bernyik dot nyilokam, o hange hum tetel, dot juka, dolaka. Hoglu che dede no hogub nyidin, no chen la yama, bela yama hamka mede mapka, ate hang hum dob nyil heke, sege, hempe, sersong, ke paya lencho. Nul melengam, pun bo ab, yun bo Jisu, ho saka bo der ye jal. Serso ge, hempe ge, anya ge, abi ge, segek pobungam, sija ge kol ner banom gob, tol dom jig neka. Amen.